Дийна вер, вайрах ханзамат деш, бевси карор вар. Лелаш, йолалуш хан яьлча, немца игар бохуш, хилчи, цар шин карор, милху, Ӏела веста, дӀавиг, борсте, бокла, химник мусту. ХӀинца уьш отступать деш хенашис, дону сехьа бовлуш уже, и хууш дер. Всё, оз бюкшнахта, как Лахьанца дӀадигахь дегий. Сперва Польша, тӀаккха Австрия, тӀаккха наггахь дуьгий Италия, велосипед вацара. Дастугаш. Машине. Дастига ду. Дастига. Велосипед. Юха тӀаьхьара, и пачхьалкхан бескал белх битина-митина, по хозяйству дӀадекъарта. Со цхьана хӀуш мех вара. Сайн дуккха нах бу. Шелара стаг вара, Эвтара стаг вара, Шеларниг Лакрай Делах бохуш вара, Эвтарниг Алви Шаъ бохуш вара. ХӀокхо а вовшах а хетта, и тӀом дӀа ма беллахь, хӀинца вай паргӀатдовла мегаш ду аьлла. Дуьйла деза. Хьалха тхо арадуьйлу, цхьанхьа даха йиш лаьцара, хозяин гуьхьа а волуш бен. ХӀинца тхоьца цхьа а ван ца вогӀу. Тхайн маьрша лела тхо. Бан уже дӀабаьлла хӀинца ма ду. Цхьа хасса бу кхуза. Ну, полностью Германия хьакхаьчна даьлла церан эскар. Ненан туьшуш а реза боцуш, иттан реза боцуш хабар дийца буьйлабелира уже. Лелаш. Цхьа нохчийн кавказский духар долуш, ах кхо саг ву, уьллелаш вогӀуш. Мотт нохчийн ца буьйцу, цара карчаш хила уьш. Цигахь дукха нах ма бу. Лагерь яцара, просто вахьа доьдуш доккхий долуш, дехьа лам болуш, сехьа бой болуш, шера аре, цигахь. Нацех Ӏаш хилла, шайн палаткаш беш, шаьш шайн палаткаш беш. Семьями, дитмий бу уьш. Эт ур нохле, оцу кхаа цаган тӀаьхьа а дуйла, шу муьрста мичара хаьттича, уьш цецбовла. Тхо немцой доций, тхо уьш бойдеш бан, ве хиъна ца. Тхо чечен. О, у нас много чечен, пойдём с нами, дӀадига. Нахана цигахь дуккха нохчий бу. Иза английский зона ю, и меттиг. Английский эскаро юрг лаьцна вацара. И вот цигахь, иза Ӏаш, цхьа ши кӀира даьлча хенахь, хабар лелий, шу диган а диган хӀинца советский дӀалур дара цо. И хаа ма-деллинехь, цхьаберш уьдуш бу. ГӀаскхий, нохчий, Мартан тӀера цхьаъ, Баьвлар олуш, Шуьйтаревнера цхьаъ, шиъ. Суна вожа цхьа ъамсаш оха гергара стаг вара, Хьамид бохуш, Умаров. ХӀинца Америкехь ву и. Вожа бакъдерг цӀа веана, марша тӀехь. Вайнаш хӀума цӀа веана цул тӀехь. Ну, иза хӀинца ван вац, велла. И шиъ тӀе а пер вайра. Нохчий дукха ма бу, хьо витӀахь цига ма ву цига. Со санаш бац, бевдда бахана. Оцу карчайшца церан дӀабахана боху. Мохо йолуш хан яьлча, вуьш делий Ӏокху. Тхан юкъара хьаькамаш бу бохуш буй? Немцийн звани елахь, цхьа болх беш хиллехь, уьш дӀабуьгу цара. Хьан дуьйла совещание юкъара. Хьан беза вара, НогӀу бохуш, Ахьмад бохуш, тӀе волуш. Ваца, и вахара цига. Нама кхаьчна оцу церан управление чу а бан, уьш цу чохь совца а бина, машина тӀе а ялийна. Цу чу а бан, дӀабиг. Юха ну, через время тхо дӀакхаьчна, ваха боху лагерь уьш, вайн советский зоны лагерь. В общем, хӀорш хьаькамаш лехна бу аьлла, дӀагойтуш, дӀабигина лехаш. Уьш дӀабигинчул тӀаьхьа ши-кхо де даьлча, церан цхьана хьаькамо ван а веана, тхо дерриге гулдина. ХӀинца шу дӀадаха деза, вас примет в советскую зону советские войска. Вот по этой дороге шагайте, никто вас трогать не будет, вас провожать не будет, аьлла. Хай ху, так ма дош. ГӀаш шина дӀадаха. Я белгу ши-кхо метр ген дөлш хана. Вот трассе этто, вот хаболам ю, шу тӀе юьст хилла. Шу юст ара велла. ХӀара Умар Хьамид шина, тат я юш. Ва вешна, су минута, угна та вой. А дохар веле, сулар веш ашхле. Тхо шиъ хас ма уду, ю ама тани уш, бизен тани уш. Мен духьал велча, схьен духьал велли, элхи, со давели, и велли. Со къору, и чору. Со сиет вахту. Эл, со шиен къарс велча, цӀе эхе. Хамар о дагъе, со бадия, виссет меге даст вай, вох. Вожис. Ис тах вел, байт ва, ис дабел. Ис ю, и вет лечу. Хьамид бохуш. Тыс етче килш, со вет лиштан минут. Ага, да, це. 30 минут я бе мур. Датуш. Саделу дур.